ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ମୁଇଁ ଭଗବାନ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ନେଇଛେ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଯେନ୍ଟାକି ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ସବୁ ଅଲ୍ ଟାଇପ୍ର ମେଟେରିଆଲ୍ ସେଥିରେ ଆମେ କରିପାରମା। ଯେନ୍ଟାକି ଷ୍ଟିଲ୍, ଗେଲ୍ଠି, ଲୁହା ସବୁ ଆମେ ସେଥିନ୍ କରିପାରମା। ଯେନ୍ଟାକି ଅନବକ୍ସିଂ ହଉଛି, ଆଉ ତାର ଟ୍ରେଲିଂ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଅଛି, ତାର ଫଙ୍କସନ୍ କେନ୍ତା ଅଛି, ମୁଇଁ ପୁରା ଆପଣଙ୍କୁ ସେଟା ବତାମି। ଭିଡ଼ିଓ ପୁରା ଲାଷ୍ଟ ତକ ଦେଖ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର ଏବଂ ଲାଇକ୍ ବି କରିଦେବେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓରେ। ସେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ର ଇଟା ତାର ହେଲା ବକ୍ସ, ଯେନ୍ଟା ସେଲୋ କମ୍ପାନୀର ଏ। ଅମିତାଭ ବଚ୍ଚନ ଇଥିନ୍ ଅଛନ୍। ଇଥିନ୍ ଦେଖୁନ୍, 2000 ୱାଟ୍ର ଇଟା ଲାଗିଛି, ବର୍ଷେ ୱାରେଣ୍ଟି ଅଛି। ଆଉ ଇଥିନ୍ ଇନ ଲେଖା ହେଇଛି, ଦେଖୁନ୍, "ୟୁଜ୍ ଏନି କୁକୱେର୍" ଲେଖା ହେଇଛି। ବୋଲେ ଇନ ଆମେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଯାହା ସବୁ ଆମେ ଚୁଲ୍ହିରେ ବ୍ୟବହାର କରସୁଁ, ଇଥିନ୍ ଆମେ କରିପାରମା। ଯେନ୍ତାକି ଲୁହା, ଲୁହାରେ ଧରୁନ୍ କାଣା ଛନା ବନା, ଆମର ଗେଲ୍ଠି, ପିତଲ, ଇଟା ସବୁ ଇଥିନ୍ କାମ ଦେବା। ଯେନ୍ଟା ମାର୍କେଟରେ 5500 ଆଡ଼କେ ମିଲି ଯାଉଛେ। ବରଗଡ଼ ଆନିଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ତାଙ୍କର ଇଟା ଦୁଇ ସେଟ୍ ସାମାନ ଅଛେ ପ୍ରାୟ। 2020 ଲାଗି ଏଥିରେ ଅଫର୍ ଥିବା ଲାଗି ଆମକୁ ଇଟା ବି ଦେଇଛେ। ଅଫର୍ ଇଟା ଅଛେ, ଦେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, କରେଇଟେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଗୋଟେ ଅଛେ, ତିନିଟା ସାମାନ ଦେଇଛେ ଇଥିନ୍। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ କେନ୍ତି କେନ୍ତି କାମ କରୁଛି, ଆଉ କାଣା କାଣା ଏ। ଇଟା ସେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତାର ସୁଇଚ୍ ମାନେ ଅଛେ, ଇଟା ସବୁ ସେଲୋ କମ୍ପାନୀର। ଦେଖ, ଇଟା ତାର ମଡେଲ୍ ନେମ୍ ହେଇଥିବା। ଆଉ ଇଟା ଇନ ଏତକି ଜାଗାରେ ତାମାନେ ଆମର ଜିନିଷଟା ରହେବାର କଥା, ଯେନ୍ତା ଆମର କାମ କରବାର ଅଛେ, ଯେନ୍ ଉପରେ ଆମର ଜାଣା ବନାବାର ଅଛେ, ଏତକି ଉପରେ ରଖବାର ଏ। ତାର ପଛାଡ଼ ଦେଖେଇ ନଉଛେ। ଷ୍ଟିଲ୍ର ଏଇଟା ତାର ବଡି ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇନ ଗୋଟେ ପଙ୍ଖାଟେ ଲାଗିଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍କେ ଆମର ଥଣ୍ଡା ରଖବା, କୁଲର ହିସାବେ। ଏଠି ତାର ମଡେଲ୍ ନମ୍ବର ଦେଖୁନ୍। ସବୁ ଅଛେ, ୱାରେଣ୍ଟି ଅଛେ। ସେଲୋ କମ୍ପାନୀର, ଭଲ କମ୍ପାନୀ ଗୁଟେର ଏ ଇଟା। ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଚଲେଇକି ଦେଖାମି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତାର ୱାୟାର ଏତକି ଦେଇଛେ ନ ଖାଲି। ଇଟା ଅନ୍ କରମା ଆମେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଅନ୍ ହେଲା। ପାୱାର ସପ୍ଲାଏ ତାମାନେ ଇନକେ ହେଲା। ଇନକେ ଅନ୍ ହେଲା, ଅନ୍ ହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଇନ ଅନ୍ ଲେଖୁଛେ। ଚାରିଟା ଅକ୍ଷର ଇନ ଆସିବାର ମାନେ ଡିସପ୍ଲେ ଅଛେ। ଇଟା ଆମେ ଟଚ୍ କରମା, ଇଟା ପାୱାରକେ ଆମେ ବଢ଼େଇ ପାରମା, କମେଇ ପାରମା, ମାଇନସ୍ ଅଛେ। ଆମେ ଟାଇମର ସେଟ୍ କରି ପାରମା। ଇଟା ହଉଛେ ଆମେ ରାଇସ୍ ବନେଇ ପାରମା, ଆମେ ଭାତ ଯେନ୍, ଇଟା ସୁପ୍ ଫୁପ୍ କାଣା ବନେଇ ପାରମା। ଇଟା ଗରମ କରମା ପାଏନ୍କେ, ବହୁତ ଇଟା ଫ୍ରାଏ ଅଛେ, ଆଉ କାଣା ବି ବନେଇ ହେବାର ବହୁତଟି ସାମାନ ଅଛେ। ଯେନ୍ଟାକି ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ତତେଇକି ଦେଖମା। ଏଥିନ୍ ସବୁ ଇଟା କାମ ଦେସି। ଯେକି ଆମେ ଏଥିନ୍ ପାଏନ୍ ଟିକେ ରଖିଛେ, ଦେଖୁନ୍। ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେମା। ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ହାଉ କରସି, ତାମାନେ ଜଲସି, ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଆପଣ ଇନକେ ଟାଣିବେ। ଫଙ୍କସନ୍ ଇଟା, ଦେଖୁନ୍, କେନ୍କେ ନେବେ। ୱାଟର ଗରମକେ ଆମେ ନେମା। ୱାଟର ଗରମକେ ଆସିଲା, 2000 ୱାଟ୍ ଚାଲିଛେ, ଇନେ ଆମେ କମ୍ ବି କରିପାରମା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଗରମ ହେଲାନ, କେନ୍ତା ଚାଲିଛେ। ଇନେ ଆମେ ଟାଇମର ବି ସେଟ୍ କରିପାରମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସବୁ ଅଛେ। 25 ମିନିଟ୍ ଇଥିନ୍ ତାମାନେ ସେଟ୍ ଅଛେ ଆଗରୁ। ଇଟା ଯଦି ଆମେ ମ୍ୟାନୁଆଲ କରମା, ଇନେ ଆମେ ମ୍ୟାନୁଆଲ କରିପାରମା। ଇଟା 2000 ଅଛେ, ଇନେ ମାଇନସ୍ କରଲେ, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 1800, 600, 400, ଇ 1400, ଇଟା 1200, 1000, 800, 600, 400, 200, 200 ଲାଷ୍ଟ ଏ, ତାର 200 ଲାଷ୍ଟ ଏ। ଏଠି ଆମେ ଟାଇମର ବି ସେଟ୍ କରିପାରମା। ଏଇଟା ଯେନ୍ ପାୱାର ଇନ ଲେଖିଛେ, ପାୱାର ହେଲା, 200 ପାୱାର ଚାଲିଛେ। ଏଇଟା ହେଲା ଆମର ଟାଇମର। ଇନ ଟାଇମର ସେଟ୍ କରିବା, ଆମେ କେତେ ମିନିଟ୍ ଇନ ଦେମା। ଏଇଟା ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇନ ବନ୍ଦ କଲେ ବି ଇଟା ଚଲବା। ଯେନ୍ତା ଇଥିନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଜନା ପଡ଼ବା 200 ଅଛେ ବୋଲି। ଆମେ ଏଇଟା ଯଦି ବଢ଼ାମା ପାୱାରକେ, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା 400, 500, 600। ଏ ଚଲାବାର୍ ଲାଗି ବି ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପାଏନ୍ ପୁରା ତତଲା। ଏଥିନ୍ 3 ମିନିଟ୍ ସେଟ୍, ଇନେ 2000 ପାୱାର ଅଛେ, 3 ମିନିଟ୍ ସେଟ୍ କରାହେଇଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମିନିଟ୍ କରିଦେଲେ ଏଟା ତାର ଅଟୋମେଟିକ୍ 2, 1, 1 ହେତେ ଯିବା। ଦେଖମା ଆମେ କେତେବେଲେ ଇଟା ପାଏନ୍ ତତୁଛେ। ଇଥିରୁ ମିନିଟେ କଟିଗଲାନ, ଦେଖୁନ୍, 2 ହେଇଗଲାନ। ଏଟା ତାର ଅଟୋମେଟିକ୍ କଟି ଯିବା। ଆର୍ ମିନିଟେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ମିନିଟେ ବତଉଛେ। ପାଏନ୍ ତ ପୁରା ଫୁଟି ବି ବସଲାନ, ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ବି ଇଥିନ୍ କାମ ହଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମିନିଟେ ପରେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ତାର ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ପାଏନ୍ ସିଆଡ଼େ ଫୁଟି ବସଲାନ। ଭାପ୍ ବାହାରୁଛେ, ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଶୁଛେ କି ନାଇଁ, ନାଇଁ କହିପାରେଁ। ଏ ଭାପ୍ ଏକା ଗୁଡ଼ ଗୁଡ଼େ ବାହାରଲାନ। ଭାପ୍ ପୁରା ଗୁଡ଼ ଗୁଡ଼େ ବାହାରୁଛେ, ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଶୁଛେ କି ନାଇଁ, ନାଇଁ କହିପାରେଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ମିନିଟେ, ତାର ଅଟୋମେଟିକ୍ ଏଟା ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମିନିଟେ କଟିଗଲା, ଅଟୋମେଟିକ୍ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ଏଟା। ଆଉ ପାୱାର ସପ୍ଲାଏ ନା ହେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛି, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ, ଦେଖୁନ୍, ଏ ପୁରା ବନ୍ଦ, 00 ବତଉଛେ, ଏଟା ପୁରା ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛି। ପୁରା ବନ୍ଦ ହେଇଛି, ପାଏନ୍ ବି ଆମର ଫୁଟିଗଲାନ ଏଟା। ରଖମା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଭିତରେ ପଙ୍ଖାଟେ ଯେନ୍ ଲାଗିଛେ, ଏଟା ଗର୍ଜୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ସଁ କରି ଗୋଟେ ଆବାଜଟେ ଆଉଛେ। ଏଟା ଲାଇନ୍ ଥିବା ତ ଏନ୍ତା ଆବାଜ ଆଏସି। ଏଠି ଯେନ୍ ଗରମ ଅଛେ, ଫୁଲ୍ ଗରମ ଅଛେ ଏଟା। ଏଟା ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆଶା କରୁଛେ ମୋର ଭିଡ଼ିଓକେ ଆପଣଙ୍କ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଥିବା। ଭଲ ଲାଗିଛେ ବେଲେ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଲାଇକ୍ କରବେ ଏବଂ ସେୟାର କରବେ। ଜୟ ହିନ୍ଦ।